دروت و درہبات شرپمندیں چاروک گوشداروک، من اسحاق خاموش۔ ہر ہند و جاگہ نشتگے، وش و دراہ و سلامت باتت، امروز بہار باتت، گم و گڑتی بگنداتت۔ شرپمند مرچی ما گپ جنیں شاعری باروا و پدا ہی جیڑیں کہ جوانیں شاعری کجامی و آ کجام کجام چیز انت کہ جوانیں شاعری واسطہ المی آ، لازمی آ۔ و آ کجام پیرامیٹرز انت کہ ہا جوانیں شاعری آ کچ و کیلواں گیشیناں۔ دوستاں، مئے سرحال انت، جوانیں شاعری کجام انت؟ شاعری یک ابدمانیں ازمے کہ چہ سال و کرناں بنی آدم ء درشان ء بنشت لیکگ بیت۔ شاعری مردم ہیال و لیکہ و آزمودہ کاریاں شاعری ء تہا انچوش درانگاز کنت کہ چہ لس زبان ء در انت۔ جوانیں شاعری ء مول و مراد ہما ربیتی شکل و دروشم و رہبند کہ سرجمیں بندپتر ء جہانی تک ء شایگانیں وڑے ء منگ و زورگ بوتگ انت و بنت۔ اگاں چہ شاعری ء جتا جتا وہد و درگتاں وتی شکل و دروشم، بزاں فارم و ہیئت بدل کتگ، بلے لہتے چیز پہ اے گپ ء گیشینگ ء دائمی انت کہ آ شعر ء جوان بوگ ء تاج ء سرا دئینت۔ جوانیں شعر ء اگاں سادگیں لبزاں ما کہ استیں گیشینگ ء جہد ء بکنیں، تہ آ فارم، وزن، جوڑشت یا ساخت ء گیشینتگیں رہبندانی حساب ء بہ بیت۔ نوکیں گپے یا ہیالے بہ درانگازیت، بزاں آ گپ ء ہیال چد ء پیسر گوشتگینے مہ بیت۔ طالب آملی گوشیت کہ لفظے کہ تازہ است، بہ مضمون برابر است۔ چنچو مزنیں اسٹیٹمنٹے طالب آملی ء، یک لفظے کہ است تازہ، آ کہ است یک مضمونے ء برابر۔ نوکیں زمانگ ء شاعری ء بازیں راہ و رہبندانی حد و حبیل سرگوز کتگ انت و وتی جتاہیں راہ و رہبند جوڑ کتگ انت۔ بلے جوانیں شاعری منتگیں کنونشنزانی پاسداری ء کنت، ہما رہبندانی پاسداری ء کنت۔ بنی آدم ء ابرم وتی مارشت و لیکہانی تہا وتی جند ء ابرم ء بازیں رنگانی تہا شوہازگ ء جہد و کوشست ء کنت۔ ہمے شوہاز وہدے یک سما داروکیں، یک پگر داروکیں بنی آدمی مجگی ء تہا لبز و مانا ء پوشاک ء پوشنت، تہ چی بیت؟ شعرے ودی بیت۔ شاعری بندرا بنی آدم ء زیبائشتی سما و مارشتانی جاگیری ء کنت و شاعری یک حسابے ء لبزانی عکس کشی انت۔ اے بنی آدم ء جوزگاں آژناگی ء پوشاک ء گورا دنت و لبزاں جتاہیں رنگ و دروشمے بخشنت۔ یک ہیالے ء مجگ ء تہا ودی بوگ ایوکا شاعری نہ انت۔ ہمے ہیال ء گوں رپک یا مہلوک ء دل ء تہا ایر گیجگ شاعری انت۔ بنی آدمی ابرم ء لوٹ و طلب ہمیش انت کہ آ وتی مارشت و جوزگاں جوان ء چہ جوانتریں رنگے ء تاں ایدگہ مہلوک ء سر بہ کنت۔ ہمے واہگ شاعری ء بندات ء کشتگیں کشک۔ اے گوشگ رد نہ بیت کہ شاعری ایوکا رد و پیش رد و تنگ و پارسنگ ء بروبر کنگ نہ انت۔ شاعری معنی آفرینی ء ازمے، اے معنی شایگانی ء ازمے۔ شاعری چہ جند ء ذات ء بگر تاں گیدی ء سفر و سیل و سواد و وت پجاری ء جوان تریں کسان وسیلگے۔ منی ہیال ء اے گوشگ ہوں رد نہ بیت کہ شاعری گوست، بزاں زیک، مرچی و باندات ء زمانگاں یک زمانگے ء تہا نز کاریت و کلیں زمانگاں ہم عمر و ہم سفر جوڑ کنت و چہ وہد و زمانگ ء بستگیں سانکلاں ہر چیزا انچو آجو کنت کہ اودا نہ وہد پش کپیت، نہ کہ زمانگ۔ و جوانیں شعرا وہد و زمانگ نیست کہ ہلاس بہ بیت۔ اے وتا ہر وہد و زمانگا نوک کنت، وتی نوکی ء برجاہ داریت۔ زانتکارانی گوشگ انت کہ اے کمال نہ انت کہ شعر ایوکا سنگ و پارسنگ ء بزاں وزن ء لوٹاں پیلو بہ کنت۔ کمال و اش انت کہ شعر یک نوکیں دریگے پچ بہ کنت، یک نوکیں ندارگے ودی بہ کنت، یکے ندارگانی تہا یک نوکیں گواتے، تازگیں گواتے کسے بیت۔ ہیال و پگری تکا نوکی و رنگداری انچیں ہواریں ندارگے بہ سازیت کہ تچکا دلا ایر بہ کپیت و دلا ایر کپگے بودشتا ہم بداریت۔ یک جوان و ابرمی شاعرے کہ شاعری کنت، تا انچو گمان بیت کہ شعر چہ آزمان ء ایر اتکگ انت و لبز سرپ بہ سرپ اوشتاتگ انت و مانا و بزانت ء تلسمی دروشمے گون اتگ انت و سنگ و پارسنگ ء کالب، کالب ء تہا ایر کپان انت۔ چوشیں شعر وانوک ء مزگ ء ایر کپ انت و وتی سان و اثر ء شاہگانی ء انچو ودین انت کہ مانا و بزانت ء بازیں تل پچ بوان کن انت۔ روئے نندی لبزانک ء تہا شعر ء باروا گوشگ بوتگ کہ ہما ہیال کہ نوکیں وڑیا گوں لبزانی وسیلگ ء انچیں وڑی ء درانگازگ بہ بیت کہ وانوک و گوشداروک ء دل آئی ء بشکن، وشبوگ ء ہمراہی ء تکانسر بہ بیت۔ آ شعر انت، آ کسیں شعر انت۔ یک ابرمی شاعری ء شعرانی تہا لہم لہم ء چو آس ء برانزے ء لہم و نازرکیں گالوار آئی ء مارشتانی گرمی ء درانگازیت، آہاں سہرا کنت۔ درشان ء تہا کلاسیکی ریچ آئی ء درشان داب ء شرپ و مزنی بکشائیت۔ شعر ء تہا چہر بزاں استعارہ، شبین، تشبیہ و چیدگ بزاں علامت، ازمی ارتکاری آئی ء ازمی دیدانک و کتہ کاری ء کسے شہمے جوڑ بیت و درپش دنت۔ زرا ترمپے جوڑ کنگ و مچا بند کنگ جوانیں شاعری انت۔ گالوار ء تہا وتی نیمگ ء کشگ ء بودشت، بیان کنگ ء رہبند، بنی آدم ء دل ء گوں ہمگرنچیں ویل و کسہانی درانگازگ و درشان ء جتاہیں راہ و رہبندی ء زورگ، وانوک ء وتی سیر ء حصار ء بارت۔ اے راستے کہ شاعری ء بے و ریشگ چہ بنی آدمی کردار ء اندری دودمان، وت شناسی و پجار ء خمار ء ردوم زوریت کہ زند ء پدگرد ء زیبداریں درشان و درانگاز انت۔ شاعر ء مارشت آئی ء گوں الہامی برز و بلندیاں بارت و سر کنت۔ باز وہدا یک جوانیں شعرے سال و کرناں یک ساہت و کترہے گرنچ بندگ ء بودشت ء داریت۔ چوشیں شعر ہمودا کہ آسر بیت، ہمودا پگر و مارگانی ردے بندات بیت۔ چوشیں شعر جہانی تکا ہوار بوگ ء بودشت ء داریت۔ برز بالادیں شعر ابدمان بیت۔ آئی ء یک وہدے نہ بیت۔ وہد ء ہمراہی ء جوانیں شاعری سفر کنت۔ اگاں ما اہدی شاعری ء نیمگ ء نگاہے بجنیں، تہ مہناز ء اے شعر چنچو سال و زمانگ گوزگ ء پد ہم مرچی ہوں ہمے شعرانی کستے بوئے پشار تاجگ انت۔ من ہما انجیراں پتنتاکیں، برز پما کوہانی سرا رستوں، گیشتر پما گٹ و سرشماں بوتوں۔ من ہما باگ ء برزتریں درچکوں کہ سر منی ہچ گوات ء نہ چنڈینتگ۔ بشامی ہوراں بنڈ نہ میسینتگ۔ یا کہ اے شعر ءَ اگاں بچارئے کہ سرگوپ دلیل بازی مکن، بیکاں پہ ہلگاری بگوپ، دراں مں پاتین ءَ بنا، پلک شپیں رژن دینت۔ پلک شپیں رژن دینت، گرانزی مڑ و جنگ کنن، پادینک نرنڈنت مارسریں۔ اصل ءَ شاعری ہما مرگ انت کہ گوں ہرکس ءَ رامگ یا لاہو نہ بیت۔ ما گوشیں رامگ، کیچ ءِ بازیں دمگاں گوشیں لاہو بوگ، رامگ بوگ۔ جوانیں شاعری ءِ ہاترا المی انت کہ آئی ءِ تہا پگری شاہگانی و جہلانکی بہ بیت و شعر ءِ ازم ءِ دسترس شہم بدنت۔ لگتمالیں ہیال و گوشتگیں گپانی تہا و نوکی بدرشیت۔ شعر ءِ تہا انچیں سحرے ببیت کہ وانوک و گوشداروک ہمے بجیڑیت کہ اے و منی دل ءِ گپ انت۔ اے گپ ءَ من چوش دیما براں، بزاں ہما ہیال یا شعر کہ بنی آدمی جبزگ و مارشتاں بہ باپرینیت و گوں ازمی سلاہ و سنجاں یک جنزے ودی بکنت، آ جوانیں شعرے لیکیت۔ ہچ شکے سر نہ کشیت، ہچ گمانے نہ ایت کہ سنگ و پارسنگ، بزاں وزن، رد و پیشرد، بزاں ردیف و قافیہ و ایدگہ پوئٹک ڈیوائسز شعر ءِ حسن و آئی ءِ سحرکاری ءَ ودینت۔ جوانیں شاعری ءِ تہا ابہام بزاں ایمبیگویٹی، بلے چو واد ءِ تام ءَ دپ ءَ رچوکیں لبزانی گچین و گوں ازمکاری ءَ آہانی رد و بند و کارمرزگ شعر ءَ سحرکاری ءِ زیبائیں ماڑی ءَ وارت و سر کنت۔ شاعری ءِ تہا اشارہ و کنایہ، چہر و شبین، شعری صنعتانی کارمرزی شعر ءَ شعر ءِ اصل جاہ و مقام ءَ بارت و رسینیت۔ پگر و نگاہ ءِ شاہگانی، ہیال ءِ بلندی، بازمانائی، اے ہما چیز انت کہ شعر ءَ شعر ءِ بستار ءَ دئینت۔ فصاحت و بلاغت جوانیں شعر ءِ بنکی لوٹ انت۔ فصاحت و بلاغت ءِ باروا من پیسرا کسے ہم گپ جتگ۔ بلاغت ءِ سیادی چوناہا گوں لبزاں کم، بلے مانا و بزانت ءَ گیش انت کہ شعر ءِ رسانک چون انت؟ آ گوں وتی وانوک ءَ چنچو رسانک، ابلاغ یا کمیونیکیٹ کنگ ءِ بود و توان ءَ داریت؟ بلاغت شعر ءِ تہا ویل و ڈک، جبزگ و مارشتانی درانگازی، ابرم ءِ ندارہ کشی ءِ کار ءَ کنت۔ جوانیں شعر ہما انت کہ بنی آدم ءِ دیدانک ءَ رژنا بہ کنت، چہ گیدی ءِ راز و اسراراں آژناگ بہ کنت۔ شرمنداں، اش ات مئے مرچیگیں سرحال کہ جوانیں شاعری کجام انت۔ و لبزانک ءِ یک نودربرے ءِ جہت ءَ ما جہد کنیں کہ لبزانک و شعر ءِ ہما کہ اندیمیں تکاں آہاناں بلیٹینیں و شمئے دیما پدر بکنیں و آہاناں آرگ ءِ یک جہدے لبزانک ءِ ہاترا، وتی زبان ءِ ہاترا۔ اگہ شما مئے چینل دنیگت ءَ سبسکرائب نہ کتہ، تہ ایشی ءَ الما سبسکرائب بکنیت و اگاں شمارا مئے مراگش دوست بنت، شمئے دل ءِ تب بیت سبسکرائب بکنے، لائک بکنے و شیئر بکنے۔ وتی کش و کر ءِ مردمانی ہیالداری ءَ بکنیت۔ مہر بدیت، مہر بزوریت۔ تاں آؤکیں مراگش ءَ وتی کستر اسحاق خاموش ءَ موکل بدیت۔ پاکیں ہاوند ءِ میار بات۔ ہسٹری میکر بلوچی۔